La EPSI Anas Wayuu te invita a proteger la salud de tu bebé desde el primer día. El tamizaje neonatal es una prueba sencilla y segura que detecta enfermedades graves que no presentan síntomas al nacer, pero que pueden causar daños irreversibles si no se detectan a tiempo. Hazlo entre las 24 y 72 horas de nacido. Es gratuito, rápido y puede salvar la vida. Acude a tu centro de salud más cercano y pide el tamizaje neonatal. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSI-ka Anas Wayuu, jeenajirüin jia jüpüla jaa'inmajiraain chi jüchonkai jemeire nia jipialu'u. Jürütke'eramaata ni'reje'era nia saa'u tü palajatkat ka'i, piama otta apünüin ka'i, jütüjaanapa aka aa'u. Jüka jamüin, eesü wanülüü matüjaajüin waa me'rujuin jüchikijee jülatüin tia ka'ikat. Jürütkaapa, maliapala süpüleerua julu'u tü e'reje'erüleekat, ni'ra na'nnaiwa chi jintüikai jümüin wane'ewairua jukua. Jo'uuiwa'aya, nujuittapa naa'inküin jipialu'u. Tü EPSI-kat jümüin, jünüiki jümüin jiakana wane'ewairua jukua, jünaja'uchi waya alijuna laülaa.